Che ko Vera che rery. Ha che ko'ápe ko, ko Ytumengua. Che Vera ha'e che Mariano González. Ha che anase va'ekue línea San Pablo-pe. Anase ko'ág̃a, ko ha che lugar ko. Ko'ág̃a ja, che lugar kaaguy porãgue, ko'ág̃a ja opa. Ko'ág̃a sokate ko tuma. Porque yma ramo ñande jaiko, pe Ñandejára ñanembou ague jaiko porã jaiko, ha ko'ág̃a ndaikatuvéima, porque ka'aguy voi michĩma. Upéicha. Ha entonces ha'e pe Ñandejára ñandéve ome'ẽ trabajo avei. Ha pe desierto-pe yma ñaime va'ekue. Mavave nañanerendúi, pe Ñandejára añoite ñanerendu va'ekue yma. Ha ko'ág̃a katu vecindad oĩ, ojeréva entre orendupa. Ha ñande upeichaguáicha ñanembou va'ekue Ñandejára. Ha entonces ko'ág̃a katu ñande hao'ietéma, ndaikatuvéima ni sapy'ánte, pe Ñandejára omba'apómaramo pe ñande reko rayhúre ko ñañenduratã voi. Ha ñanerendupátama pe opa rupigua, pe vecindad ta'e ra'éva. Ha che, che réra Paulina Núñez, peẽme amombe'u va'erã. Ha'e che rery katu Kerechu hína che. Ha upéicha rupi che ko'ápe, ko'ã mitãme ha'e che ichupekuéra, ore oñondivegua ramo hína ore roñoenoirã ore réra upéicha, ore rery rupi. Ha peẽme katu ndaikatúi py. Peẽme che réra mante amombe'úrõ, upévare amombe'u ko'ã Paulina Núñez, che ko'ápe ymaitégui asufríva ko'ã mitã renonderãme. Aroikéva opy rupi, che ñembo'e reko rupi ha'ekuéra opu'ã hechãi Ñandejára rupive. Orerechãi, mba'eve ndojeúi, pero che Ñandejára mba'e mombe'u rupi, péicha che ha'e ichupekuéra. Ñapu'ã, ñanekyre'ỹ, ñamba'apo va'erã ñande, ikatu hag̃uáicha ñanerechãi. Ha'e oroñembo'emírõ upéicha avei, upéicha rupíma voi che ahechauka mba'éichapa mitã ambo'e, ko'ã mitã che remiarirõkuéra. Pono orerecharái ore rekógui, ore ñembo'égui, pono hecharái ko'ã mitã, che ahechaukáva ichupekuéra ko'ápe chépa mba'eichagua. Upéicha rupi che ko'ápe enterove che hermana, entre che hermanakuéra, che joapykuérape, che héra ko'ápe chy. Nda'éi, ore chy ko omanóma, pero apyta ichupekuéra che ichy jey. Che rupive ha'ekuéra umíva oaprende, ja'eháicha pe kuñakarai hína, oaprende ha'ekuéra jey ore reko. Ha, pero upéva Ñandejára ome'ẽ rupi chéve poder po'aka, che po'aka upévare, ajapo ko'ag̃aite peve mitãkuéra reve. Che, che réra profesor Adriano Centurión Núñez, presidente de Asociación Tekoa Joaju, Comunidad Indígena de Caazapá. Avei che rembiapo ha'e caciqueháicha comunidad-pe como líder, ha avei director de la escuela indígena diferenciada. Ha aguereko avei che rekoa, héra ha'e Ytu, comunidad indígena Ava'i, Caazapá. Che rery ha'e Vera'i Mbya Guaraniháicha, porque ore roguereko parte cultura, siempre romombarete va'erã como indígena Mbya Guarani, ejemplo, ndaikatúiva roeja tapykuépe ore ñembo'e, ore ayvu, avei ore ñevanga reko, mba'éichapa ikatu kyrĩngue'i oñevanga. Ore karaiakuéry ijárami ikatu hag̃uáicha ñevanga rupive ogueraha tembiapo ha'e avei teko, teko marã'ỹ oje'eháicha, upéichante avei ñande rekoa ha'e yvy mbyte. Ha upéichante avei roguerahase abuelo, abuela orembo'e hague, como orembo'eha ha'ekuéra, abueloháicha, sy térã abuelaháicha. Ha avei ore ru opyguakuéra ha'e peteĩ oréve g̃uarã tuicha mba'éva. Kape mo, ay na siap. Ma, pa tiro kita, bai. Che. Ma, lo pura kwa. Oĩ ko purahéi kuaáva ñande apytépe. Oĩ heta karia'y, oĩ opurahéicha. Mba'eichagua purahéi ñañandúta? Jonathan. Mba'érepa omano, mba'érepa omano, mba'érepa ojuka? A ver. Kururu. Opáma. Kururuete. Kururuete, seguro. Eñepyrũ pues. Otro. Chenando porãi, chenando porãi. Eñepyrũ pues. Para kaundaye omano. He, para, para omano. He, direi ojuka. Ku-, tereraeta, seguro, kururu. Eh, tereraeta, seguro, kururu. Dale, perdemos. Mamo. Mamo sereindy María Ireo. Aa, para semendureka. Oime ndaje kurusu apytépe, oguejy Tupã ra'y, ojapo fiesta vera. Pave jajerojy. Tekoa porandu. Tekoa porandu. Javy'a, javy'a. Pave jajerojy. Tekoa porandu. Rekoa, rekoa, kolambu, yau, yau, ah, yau, ah. Mamo, che membu'e, maña, yau. Ah, che membu'e ka. Oimena ye, kurusu apytépe. Oguejy, Tupã ra'y. Ojapo fiesta vera. Ha upéi katu mitãkuéra ambo'uria pépe, nda'éi orerekógui che recharáigui. Ha'ekuéra oike escuélape pépe oñembo'emi, pono ha'ekuéra osufri achy pe che rakykuerépe, che ni ndaleéi. Che ni ndaikuaái mba'éichapa jaike va'ekue escuélape, mba'e jajapo. Péro upevére Ñandejára rupive ome'ẽ chéve che ñeñandu reko. Opáicha mante romba'apo arã orokaru hag̃ua. Ko árape jaguereko, ñamoñe'ẽta pues. Ytu, 24 de febrero 2011, Escuela Diferenciada número 6521. Escuela diferenciada, ejemplo, jaguereko hag̃ua umi tembiapo ojoavýva paraguayo, blanco reko ha indígena reko. Entonces, mokõi teko jaguereko, upévare he'ise ko'ápe diferenciada, ikatu hag̃uáicha, ajépa, ñambojoavy umi tembiapo ha teko jaguerekóvagui, ajépa? Mba'éicha ñambojoavýta? Ñande jaikuaa, ejemplo, juguete jaguereko, pelota ha'e pe juruakuéra oipurúva, ajépa? Ha ñande, mba'éicha ñambojoavýta? Manga. Manga. Mávapa ojapokuaa manga? Che. Che. Mávapa ougakuaa manga? Che. Mávapa opuraikuaa? Che. Entonces, ñane maestrokuéra, ñanembo'ehakuéra oúta ag̃aite. Ojapo ñandéve ñeporandu, ojapóta avei peẽme ta'anga rupi, mba'éichapa ikatu jajapokuaa tembiapo, opaichagua ojejapóvagui mbo'ehaórupi. Ejemplo, ko'ápe jaguereko jajapo, jahechauka va'erã ta'anga. Awa sisi ma ojeju? Okuepa. Mávapa ko'ẽrõ ojapo pikuyjokuéi? Che. Che. Mávapa ko'ẽrõ ojapóta manga? Che. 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 Mávapa ko'ẽrõ ojapóta hu'y? Che. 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 Mávapa ojapóta ko'ẽrõ pira imbu'an? Che. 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 Manga remi jere ojapokuaa. Che. Che. Ore rojapokuaa manga. Ko'ág̃a omopu'ãta ha voi ojapo va'erã ndive. Che. Che. Che areko voi. Che. Echami. No, ojapokuaa. Amomanda. Che areko voi. Ñañomoirũmbaitéta ko'ág̃a. Ha máva otangaráta ijarýirope? Che atangaráta. Che atangaráta. Otangaráta. Che atangaráta. Uno, dos, tres, cuatro. Peẽpa peikuaa pari? Che, che, che. Ha mba'égui ojejapo? Takuágui. Takuágui. Ha upéi mba'e ojepuru? Yvyra. Yvyra. Ha upéi? Ysypo. Ysypo. Ha upéi? Mba'e ojepuru omano hag̃ua pira? Bueno, upéicharamo ko'ág̃a opyta penendive mbo'ehára, ha'e oikuaaháicha penembo'éta. Aguyjevéte, kyrĩngue. Ha che use pende rupive yakã rekóre. Mba'éichagua la yakã? Mba'éicha ñahenói otro hendáramo yakã? Arroyo. Ha entonces mba'erã ñande jareko yakã? Japeka hag̃ua. Japeka hag̃ua. Jajau hag̃ua. Ha upéva rupive ñande jareko ngaka. Ha'e ñane mbouva'ekue omoĩva'ekue voi, ndaha'éi ñande yvypóra omoĩva'ekue. Che upéva ha'e, ha che la aikotevẽva pe ka'aguy tuichamive are, ajépa. Porque che ahecháma heta oĩ mitã, ajépa. Ha imembyva'erãngo hetaiterei oĩ, ita'ýra arã ha oguereko arã mitã. Amáre tiempo oho, oĩmive ko mundo hína, heta oĩ oguereko arã mitã, ajépa. Ko'ápe jajaréma ko. Ndéve che pinta'irã pa ndakuaára voi pe piky. Ko'ápe ñundi'a regua ijaty arã. Ha'e Papa ningo, Papa Tenondéngo, péa ojapo yvy, ha upe rire omboacha Tupãme ojapo arã ojapo hag̃ua. Ojapo arroyo, omoĩ yvyra, kapi'imimi omoĩ. Ha upéi katu oñangarekova'erã omoĩ Karai, ajépa. Ha pe Karai oĩ, ha upéva katu ko'ã mitã ombouva'erãma upéva ko yvýpe. Ha upéva ojapopa vove katu omboacháma Jakairápe ta'e. Upéva katu ápe yvate oñatendéva ko yvýpe, ajépa, mitãkuéra oikoha rupi pono ojepasa mba'eve upéva. Ha pe Ñamandu upéva katu ko'ẽ ogueru ahora ikatu hag̃uáicha pyhareve jaiko, jahecha entéro mba'e kósa, javy'a, ha tory ha vy'ápe jaiko hag̃ua. Ha pono iñypytũ ñandehegui upépe, ha ápe ñande resapéva upéva la Ñamandu. Ha upéicha rupi ore ame'ẽ peteĩ káso yma guare, ajépa, yma mba'éicha. Bueno. Ha entonces ko'ãva jepeve orehegui opavéma ko'ág̃a. Peikuaa mba'e. Porque hetaitereíma oĩ la colonia, sojaty, sojaty mbytépe oho jey arroyito, ndajaikuaái mba'e mba'e arýpa. Ha upéagui guivéngo ndaikatuvéi ore mba'eve rojapo. Más que ko'ã kóva solo ha upéi oĩ otro amóipi, ha upéa peve ore rojapo kuaa. Porque la propiedad ajénope ndaikatuvéima oimeha roho ha umíva rojapo. Ha entonces, upéicha rupi ko'ág̃a la heta hendápema ndaiporivéi la ko'ã cosa ojapóva, porque heta comunidad-pe oĩ ni ndaijarroyoi voi. Ko'águi resẽmi vove resẽta colonia. Ko'águi toreike rehóta ko'ápe takua pytýre resẽ vove resẽtama colonia. Ha ko'áko rehóramo ko tape'íre, reho puku'imínte ja resẽ jeýtama colonia. Ha moõ la rohóta? Mba'e la rojapove? Peñevanga ja'e, ha'e rami. Ha upévaguinte che arupi, ajépa, ko yvyakãre che añe'ẽ. Ha piky jajopói pe jurua rembiporúma jaiporu. Mba'e jaiporu piky ñane pinta'i, nylon. Upéa ndaha'éi ñande mba'éva, pero mba'e la jajapóta, jaiporútama. Ha piky'i ndokarusevéi ñamboechaetepa, ñanohẽ va'e katu jaity rive jey, jaechaetepa. Jajopoitereíma piky'i, ha mba'e ikatu jajapo ha'e ramigua. Ko'ẽramo guápypa ndapeoséi jaity chimbo ýpy? Ndokarusevéima piky'i ha jaje'ói ñamboro. Ha roñomoirũma ore sy, o sea que ru, ryke'y, tio, ramói. Ha'e rami katu ore ro'éma, bueno, ko'ẽrã ro'óta roity chimbo ýpy. Piky'i. Piky'i. Ñundi'a'i umi jajukánte. Chimbo'y héra hína. Upépe ivai okaupa jave katu gringo mba'asy añete ko oñemonóva che mamá upépe. Entonces, ko ha'e pues la ore orakã rakuã. Roity chimbo, roity rivéramo mba'e oikóta? Chimbo ryakuã ohetũvagui ohóta, ohóta, ohóta yvãguýre, ohóta hasta que ho'a pe y tuichavéva. Ha rosẽtarõ ndorojukái upéicha. Ha mba'e rojapóta? Yvyve ikatu roinupãngue, yvy ikatu rojoko hag̃ua piky. Mba'e ikatu romoĩ rojoko hag̃ua? Pari. Pari. Mokõi hendárami katu jajapo pari. Mba'e katu péicha takua, takuáre rejaya omboty ag̃ua jave rupi pe y. Ha reteke avei, pero péa péichante remoĩmi, upéi ojoko rive. Ha pariete'i rejapórõ katu rembo'a pari. Pe chimbo reakuã oetũvagui oo ha ha pe ochyry oguapy ja ha'e ja ikatúma ja'e ombetia oacha hag̃uáicha, ha upépe ha'e ho'árõ, upéa ha'e la pari. Natekotevẽi peporandu pe escala. Ndapeikuaa porãirõ g̃uarã che ajapoete chéina pende rupive, kyringue pehecha hag̃ua mba'éichapa jajapo pari. Mba'éichapa ñañonóva. Porque nda'éi ñande jajapo va'ekue, ñanembouare oanga va'ekue voi. Karai tenondegua oanga oúma upéa kóa ñande rekorã, ñande rekorã voi oanga. Mba'éicha la oanga? Oheja peteĩ recuerdo ñande hapykuérepe g̃uarã. Péa he'i. Pero che nda'éi aikóva aipo ajaguaivaipa rei ko yvyra, aitypa mba'e. Che ra'ykue'íry amongaru'i hag̃ua, che ra'ykue'íry pe aikue'i ha'uka hag̃ua. Ñamantene hag̃ua la ñande rekove ha mitãkuéra. Ha'eramigua katu añete oĩ yakã rekóre, ka'aguy rekóre, opy rekóre, ñande yvy. Ha chéko yakã rekóre ja añe'ẽ cheayvúma mba'épa ikatu aje. Porque ka'aguy oĩ rupive avei Tupã oñatende ko yvýre aje. Ha ka'aguy ndaiporivéirõko, ha mba'éicha oñatendevéta. Porque ka'aguýnte voíko la y otiráva aje. Ha upéa opáramoko, ha escapare voi hypa ko arroyo tuichakue jave, enterovetéva arroyo ikatu ndaiyvéi. Ha ka'aguýnte voíko ombokreséva ymi, ha ovale hag̃uáicha aje. Upéa opáramoko ja opa mba'éma voi opáta. Ni animálma ndaiporivéima hoi'umi hag̃ua, ha entonces umi rupi la jareko peligro. Che aikuaa porã upéa. Kóa, péa javyrandi aje. Ha pariparóva Paraguái ñe'ẽ. Ha kóa katu che aipuru aje. Ha mitãkuéra oguerekóramo tye rasy, hye rupi hasýramo, ha péa oipuru, ha péa oitykua ytakúpe ha ro'uka. Ha upéa, upéape pono ofalta ombasa pe Tupãme. Ha Tupã katu ojapo va'erã ojapopáma ha ko yvýpe ojapo pohã ore roipuru va'erã aje. Héẽ, upéako pe yvyrupa jave aje, yvyrupa jave. Upéa todo el mundo-pe jepe. Ha ore katu upéa pe yvyrupa jave. Ha upéa yvyrupa jave kuri oĩ pohã aje. Pero ko'ág̃a ja yvyrupa jave ndaiporivéima porque ka'aguy ho'apáma. Ha upépe térã sa'imimíma rotopa péicha rojejopy vaikuete rosalva hag̃ua. Ha entonces ko'ãva planta mimi ndaipóri pohã'ỹ. Ha pépe oĩ amóa. Kóa ha'e avei. Kóa katu pe, kóa katu jaguapetỹ. Ha péa katu pulmón-pe. Pulmón-pe, pero kóa iporã. Pe hapokue ore roipuru. Ha che aipuru kóa hapokue. Ha pe pulmón ko'ápe oñetrankapa. Ha ndaikatuvéi oñe'ẽ. Ha upeichaguápe gua kóa. Ha che pe Ñandejára oikuaáva kóa ombohasa chéve ajapo hag̃ua remediomi péicha. Opy rupi ajapysaka rire aipuru va'erã kóa. Ha upéicha rupínte péa aikuaa. Ha upéi oĩ katu amo, amóa katu chirka ro'e, amóa. Kóa, kóa katu nda'éi pohã. Kóa katu peteĩ typychápe, okára omopotĩ hag̃ua umi kuñakaraikuéra. Pépe opyroka ikatu kóa omopẽ ogueraha otypei. Ha upéicha g̃uarãvante kóa. Ha bueno. Ha upéi katu kóa, kóa katu pohã avei, pero péa otro hendáicha. Péa ndaja'úi ni mba'eve, pero pohã hína oréve g̃uarã kóa. Ha upéa ikatúta voi ñamombe'u, pero ndaikatumo'ãi. Ha péa katu kóa g̃uembe hína. Kóa, péa katu g̃uembe. Ha bueno, entonces, ha péare iñimportánteva ko kóa romandapavéva ko ka'aguy guasúrape. Yma ka'aguy guasu tiémpope nga'u, pero ko'ág̃a ja ipahague, ni péama nomandavéi porque ka'aguy ho'apa. Ha péicha rupive pe hína ko'ág̃a ka'aguy pehecháma voi michĩmba, ko'ág̃a jakokuere reíma voi. Ha mba'eve ndaiporive, suerterãnte oiko kóa oĩ pehecha hag̃ua. Héẽ, ha ka'aguy rembyremíme. Ha yvyrupángo pe papa. Papa voíngo omoĩ yvyrãre. Ha pe omoĩmba vove, ha'e ja ombohasáma Tupãme, ha'e ojapóta yvyra, taha'e ha'éva, kapi'imimi omoĩ. Ha pe kapi'i katu, pono iséko pe yvy, pe ñúme. Pono iséko, iseréno hag̃ua hese. Ha pono iséko pe yvy. Upearãnte omoĩ kapi'i, ko'ã jeipuru hag̃uáichagua avei. Ha upéa tuicha jeprovécho. Ha sékarõ jepe seréno hesémante ho'a. Upearã. Peñatendéke planta ra'y oĩramo umi popyrũmba. Pépe oikóta meme. Bueno, ko'ã ndive a veces roju ropeka. Ko'ã mitã ikatu oikutúma ho'a jey ýpe, ha umi jakare idiestrádoma, ndaikatuvéima okaru ja opilláma la pinda'i ha la oúva pe ýpe, ha ndokaruséi oky jepi. Ha entonces péapema jeýmante romba'áta. Ha péare péa ore preparación. Ha ko'ã mitãme aje'i che arupaite ko'ã mitãrusúpe ahechauka chupe mba'épa la pari he'ise, mba'éichapa ñamoñepyrũ ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ograváma oakãme ha okorasõ. Ikatu hag̃uáicha ág̃a che tuja'i ndahecha porãvéi vove ha'ekuéra jey oĩ hag̃ua la ko'ã tembiapópe, nde'íri ikatu hag̃uáicha. Che avei ore romoĩ como ha'éva rohenói avei escuela diferenciada. Che opáva lymyave ndoikói ág̃a ñaikuaava'erã. Pe aguy. Mbo'eakuéry rembiapo taimbarete. Ha'erami avei ore kokue rupi avei tembiapomi roguerekóva, imbarete hag̃ua avei ore ñemitỹ, ore mba'eteéva. Heta roguereko oservíva oréve opy rupi roiporúva, avasi yvy'i, avasi para'i, avasi chĩ, avasi ju, umía oréve g̃uarã ha'e peteĩ tuicha mba'éva roiporúva opy rupi, roikuaa hag̃ua ore rery, roikuaa hag̃ua avei mba'éichapa ore ñevangarekorã oĩ. Umía roikuaa hag̃ua avei siempre ndaikatúi romokañy ore reko, ñemitỹ reko kokue rupi, avei ñevanga reko yakã rupi, ka'aguy rupi roguerekóva, pariapo, avei romondeapo, roñuã voi, upéare ore ro'e mbyárami ore rakate'ỹ yýre, yakãre, yakã rupiguáre, ka'aguýre, ka'aguy rupiguáre ore rakate'ỹ, porque ka'aguy rupi mante avei rojou hi'upy, hi'upyrã'i kyrĩnguépe g̃uarã. Ore rojapóva mbyta, opy rupi rogueroike va'erã, orombojy ka'a, recháma ka'a, pe oĩ. Upéva ore Ñandejára Tupã rupive rembijerure orojapo. Ñandejára he'i oréve rojapo hag̃ua upéva, pono ñande mundo tuichakue javeve, upéva omba'apo ñandére, nda'éi orére año. Peẽ kuñakaraikuéra, karaikuérare ave, ha'ekuéra oñatende rupi Ñandejára Tupã. Meto jocho. Meto jocho. Ha, na kure itýna. Nene mogu ima ikumbe kure itýna. Ejo tu kure chu. Ha roo ore kokuégui rogueru avachi, orojocho angu'ápe, recha voikue. Ha upéi rogueru rombojy, peecha voi mba'épa rojapo. Tanimbuguýpe ore rombojy, ore norombojýi tatakuápe ni mba'eve aña. Ha upéva ore rechãirã. Ore rekovépe upéa ijeprovécho. Techãirã. Ha'e kuñánte ojapo va'erã upéa. Ha'e kuimba'éva ko recháma oika'a'óramo kuri opy. Upéa he'i chupekuéra guáina. Penda peruipa. Yo, choque, porque es por hoy. Heta ko'ág̃a. Ha pe pindo yvyra romotã. Pero ko'ág̃a oñekambia porque ndaiporivéi pindo mi, la vecina ka'aguy oitypa káusa. Che rery Karai. Jurua aramínta Antonio Centurión. Che aimekue ko'ápe Ytúme. Comunidad Ytú. Ore reko. Che rery Karai. Che réra jurua arami katu Teodosio Amarilla. Ndaroi che opy rupi otangara. Che voi ajapo che mba'e. Ha'e yvyra ka'aguýpe, yvyra apytéregui rojapo pykue'i. Che ore rekórami che, che réra Karai Tataendy. Ha juruárami che réry Eduardo Romero. Che teko ambuégui aju'akue ko'ápe, como oĩ che jarýi apy, che hentekuérami oĩ ko'ápe. 4 año-ma aikohague ndiekuéra. Ha péicha roiko ore reko rupi, rovy'a, mitãkuéra romotangara ore árami. Ou tapa. Pota che amombe'u Ñandejára, che remiarirõkuéra amongakuaapa che rapykuérepe, ág̃a che, che g̃uaig̃ui, amanóramo ha'ekuéra péicha, porque che jarýi he'i hag̃ua. He'i hag̃ua che añe'ẽ'arã. Che maiko. Teiko. Ha upéakuri che ange che mandu'a voi kuri ndéve. Ha ñande ku upéa, upéa pegua. No, péicha. Nda'éi aipo ñapensáva mbyky, aje. Ñande ñapensa pe ñande rapykuérepe opyta hag̃ua jey ha'ekuéra, ñandéicha avei okakuaa umi mitã. Péa che aipuru aína Ñandejára renondépe. Ág̃a che, che g̃uaig̃ui ndavalevéi vove, Ñandejára che renói, aháva'erã ág̃a ko'ãva che nietogui. Amóa ko'ã che nieto renonderãme, ág̃a g̃uarã che apensa. Péina ko'ã che remiarirõkuéra ou. Upearã che péicha ko'ã aipuru petỹgua. Ore salud-pe upéa omba'apo porã. Ore mbyápe tranquilo. Okakuaa porã hag̃ua, okakuaa porã umi mitã. Ore upearã péa roipuru. Ha ropitána ore kuimba'éva, kuñáva. Ko iwa ña, ko ña kambia. Ndaikatúi ngo pe orégui pe ka'aguy oitypava'ekue, ndaikatúi nomyengoviáivo, omyengovia mante va'erã. Porque ore ngo mboriahu, ore ngo ndorojoguái la yvy. Ha oréve Ñandejára Tupã pláta nomoĩri voi ore pópe, aje. Rojogua hag̃ua por cantidad yvy. Ha mba'ére la rojoguáta si Ñandejára voi enterovéva jaiko hag̃ua voi omoĩ ko yvy, aje. Ha entonces pe iplátava otro nación oike ojogua. Ha primerogua pe presidentekuéra voi ndoikuaaséi mba'eve rupi, imonda orégui, completamente imonda orégui. Ha ore lugar, ñande lugar, enterovetéva lugar, ovende otro naciónme. Ha entonces ore ropyta yvy nandípema. Ha mba'e la rojapovéta? Ha entonces upeakue ngo ha'ekuéra ohecha mante, omyengovia mante. Che upéva la aikotevẽ. Ha ojapo mante. Ha jarekóma peligro. Ha Ñandejára ngo, ha por vicio, jasegi vaíramo, nañanderechasevémai voi. Ha upépe la jareko peligro. Porque ñande suerte, ñande suerte guite voi ko pe 2000 año movandea, aje. Ñande suerte guite. Ha ñande rayhu rupive, pe como ore mitã roguereko gueteri ombou va'ekue ko yvýpe. Ha mediante upéante voi ko pe 2000 año movandea, aje. Ha nahánirõ ko jareko voi peligro. Ha ko'ág̃a omovandea riregua, upépe la jareko peligro. Porque ka'aguy ndaiporivéima oñangareko hag̃ua. Upepete jareko peligro. Ha che ngo che réry amombe'u. Che Vera hína. Ha che Ñandejára Tupã chembou va'ekue. Ha upéagui che areko siempre ñembo'e, ichupe mante ñembo'e. Pono ojepasa mba'eve. Ha che añembo'e hague ichupekuéra 47 año. Ha upéva siempre asostene. Ha upéicha rupi che familiakuéra hesãi, péina ko'ág̃a, ha vy'a torýpe, cada día iko'ẽ. Ko'ápepa. Ha che péicha aime caciquekuéra ndive, che trabajo ajapo, aje. Amombarete hag̃ua ichupekuéra. Ikatu hag̃uáicha che añembo'e ichupekuéra. Ha amoite amombe'u, ikatu hag̃uáicha ogueropu'aka. Ha nahánirõ ko ndotopamo'ãi la palabra he'iva'erã la péicha rankokuérape, aje, amoite. Juruápe.